Ижкарысь «Удмурт Лайф» медиацентрын выль онлайн-лекция. Татын котькуд арнянуналэ кино лэсьтыны дышето. Тодон-валан Россиялэн пӧртэм сэрегъёсысьтыз ӧнерчиос сёто. Режиссёр Москваысь Владимир Омельянчук. Чапак со асьме егитъёсмылы удмурт хоррор лэсьтыны юрттоз. Ребята, мы не просто снимаем фильм ужасов. Мы делаем первый шаг на пути к огромной индустрии, которая будет развиваться в Ижевске. Та дыре кык гинэ туала удмурт кино дасямын: «Узы-боры» но «Пускар». Соос дасо ар талэсь азьло учкисьёслы возьматэмын. Фильмъёслэн пуштроссы — егитъёс, яратон, туала улон. Нош кышкыт жанр борды шаерамы нырысьсэ басьтӥськизы. Солэн инъетаз — удмурт калыклэн вашкала сям-йылолъёсыз, осконъёсыз, мадёсъёсыз. Соос туала улонэн герӟаськемын. Ну, что-то есть в этом такое, что, конечно же, ну, вот это щекочет нервы какие-то вот в тебе, но и это будет интересно и людям. Ну, дай бог, чтобы всё произошло хорошо. Фильм бордын тодӥсь-валась ӧнерчиосын ӵош огшоры тунсыкъяськисьёс но ужалозы. Актёр интыын ассэ утчаны вань мылкыд карисьёс но быгатозы. Азьланяз кастингъёс ортчозы. Тани режиссёрмы но вера: удмурт, кыӵе ке но тунсыко удмурт ымныръёс кулэ шуса гуртысь, ну, шуом, рос-прос актёръёс гинэ медам луэ, но вот кыӵе ке но гуртын улӥсь куаш-куаш удмурт ымныро адямиосты со утчаны косӥз. А вот валтӥсь рольёсыз — со туж бадӟым кыл кутон, соин ик, конечно, профессиональной актёръёсын ужаломы. Выль удмурт киноез кылдытон понна али утчало аспӧртэм локациос. Соос шимес, мистикаен герӟаськемын но удмурт вашкала интыос луыны кулэ. Та дыре кышкыт кино лэсьтӥсьёс шаермес котыръяло. Тунсыко интыос сярысь ивортонъёс улосчиосмылэсь но возьмало. Осконъёссы режиссёрлэн но егитъёслэн но бадӟымесь. Фильм туала луыны кулэ. Сое бадӟым экранъёсозь вуттыны но быдэс Россиялы возьматыны тыршозы. Анна Поздеева, Юрий Егоров, «Иворъёс», вуоно иворчи школа. Каждый персонаж, у него свои отношения не только между героями.